Hemos llegado al pueblo de Chincay. Hemos encontrado a una gran cantidad de niños. Hemos coordinado esta chocolatada con distintas madres que conforman al Comité Vaso de Leche. Se encuentra la presidenta de la Comité Vaso de Leche de Carhuashirca, de Hualón, de Tuyo Grande, de Canchán, de Huauyahuilca, de Chincay y de Cashacancha. Kanan nuqakuna kaykayaa kay Chincay markachaw. Kaymanmi charayamushqa mamitakuna Hualón markapita, Huauyahuilcapita, Tuyo Grande, Cashacancha, Canchán, Carhuashirca, llapan wamrakuna. Y llapan kaychaw mamitakuna kaykayan, kanan kaychaw chocolatada kaykanqa llapan wamrakunapaq. Paykuna kaychaw listollana kaykayan, shumaq kushikur, lichita upuriyänanpaq, Navidad kanqata kushikuriyänanpaq. Kaychaw alistapakuraykayan.